Bèl bonjou zòt ki anlè chèn YouTube-la. Jean-Pierre ka twouvé zòt pou on dòt stil a émisyon. É an kay pou rakonté zòt istwa a sé misyonè-la. Nou samdi 6 aout 2022, é istwa a jòdi-la, tit a'y sé Konplo adan tanp-la ki échoué. Otè-la sé Andrew McChesney. Dé ou twa mwa pasé avan kè Junior é manman'y dékouvè pouki papa-la té chanjé lidé si lèfèt di alé adan batèm a Junior. Sé mové lèspri-la, kouté sa, té entèdi papa-la dè alé adan batèm-la aprémidi a saba-la. Alòs, i té réfizé envitasyon a gason a li dè vini adan batèm-la. Jou a batèm-la, mézanmi, papa-la pa té pé rèsté an plas. Té tini on ajitasyon andidan'y, é i mandé manman-la dè menné'y an tanp-la ki ka twouvé a Candomblé a Manaus, o Brézil sa yé. Koté 5 è d laprémidi, sé lèspri a tanp-la di papa-la dè abiyé épi wòb sasèdotal é dè alé a Légliz Advantis a Sétyèm Jou-la, a kominoté-la. Sé mové lèspri-la, kouté sa, yo té pwomèt kè yo té ké pran posésyon a sé moun-la adan légliz-la pou anpéché Junior dè fè'y batizé. Sé sa yo di. Kon di kon fèt, papa-la, i mèt wòb a'y é i arété on taksi. I pran on taksi. Lè ou gadé, kouté sa, i tann on léjyon a mové lèspri ki té ka fè lantou a li, ki té ka touné alantou a li. Mi misyé rivé owa légliz-la. Alòs, imajiné'w kè douvan pòt a légliz-la, sé lèspri-la déklaré sibitman kè yo pé ké pé rantré. É la, papa-la sonjé lèson-la ki pli enpòtan la kè sé lèspri-la té aprann li sa ka fè dé lanné avan sa. É sété ki lèson-la ki té pli enpòtan la ? Ében, sété pa janmé lésé on travay si ou pa fin li. É wi, si ou komansé fè on travay, fò ou fin fè travay-lasa. É kouté sa, sa ki kay fèt la la. Papa-la tou hawdi, i rantré adan légliz-la, ou konprann, i ni balan swadizan. É lè ou vwè i rantré adan sal pli enpòtan la ki té bouré èvè moun, ranpli èvè moun menm, on fòs dous é ki ka dégajé sentèté vin tonbé si'y. É sa pa té ni ayen a vwè èvè tou sa kè i ja viv avan sa, é sa, kouté sa byen, sa fè'y byen. Ben wi. Pli ta, i vin rann li kont kè sété prézans a Sentèspri-la. É kolè-la kè papa-la té ni parapòt a batèm-la, kolè-lasa enki disparèt. On dyak nonmé Roberto Fernandez vin kontré'y dèyè la, la ou vwè kè i té sizé la. I fè papa-la on kalen é i menné'y owa batistè-la. Papa-la touné'y é i gadé sé moun-la ki té adan tanp-la. É i vwè kè sé moun-la té ni tèt a yo bésé. É i kwè kè yo té pè. Mé pli ta, i konprann kè yo té ka priyé, sé pou sa kè yo té ni tèt a yo bésé. É lè ou vwè i vwè Junior adan batistè-la, i rann li kont kè sé lèspri-la té manti ba'y. Junior, pon moun pa fòsé'y jwenn Légliz Advantis-la. Sété pwòp désizyon a li. Apré on chanté, pastè Ricardo, i lévé bra a'y é i di : Antankè minis a lévanjil, an ka batizé'w o non a Papa-la, a Gason-la é a Sentèspri-la. Sé sa menm. É apré sa, i plonjé Junior adan dlo-la. Apré batèm-la, Junior pran mikwo-la é i gadé papa'y. É mi sa kè i di : Papa, malgré rèlijyon a'w, mwen enmé'w onlo. I séré papa'y adan bra a'y é i mèt li ka pléré. Sé pawòl-lasa brizé kè a papa-la, é nou byen konprann li brizé adan bon sans-la. Si ou préféré, sa touché kè a'y. Lè ou vwè sérémoni-la fini, tout sé manm légliz-la kouvè papa-la dè kalen. Awè, sa byen, sé sa menm pou yo té fè. Mé papa-la twouvé'y choké. I pa té ka atann li a on manifèstasyon a on lanmou konsa. Awè, sé on bèl koté, wi. É sé moun-la, yo janti. Sé sa kè i di lè ou vwè i antré adan vwati a'y. Lè ou vwè i rètounen an kaz a'y, papa-la kriyé tout sé moun-la kè i té konnèt la pou anonsé yo èvè fyèté kè gason a'y sòti batizé. I dékri sa kè i viv la, é pou li, sété on èkspéryans fòmidab. On èkspéryans kè i pa té ko janmé viv. É manman-la rann li kont kè Sentèspri-la té ja komansé fè on travay adan kè a'y. On lapè kè ou pé pa konprann té ka plen kaz-la. É sa, sa diré pandan 4 jou. Malérèzman, 4 jou. É pouki an ka di sa ? Ében, paskè sé mové lèspri-la ba papa-la lòd dè tchouyé manman-la é Junior. Simèn pwochèn, nou ké ni swit a istwa-la. Fò zòt sav kè sa zòt ké mennen pou 13yèm saba-la, i ké édé a ouvè, fon-lasa ké édé a ouvè uit légliz adan divizyon sid-amérikèn-la, don ké tini kat o Brézil, la ou vwè ka viv papa-la, Eduardo Ferreira dos Santos é fanmi a li. Mèsi pou kouté a zòt, é si Bondyé gadé nou, nou ké jwenn simèn pwochèn pou laswit-la, kon on di. Bon saba tout moun.